السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ آئیے چلتے ہیں ہیڈ لائن کی طرف۔ السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے ہو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ خبر شامل کریسوں ملتان توں۔ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان دے مرکزی چیئرمین خواجہ سلمان صدیقی دے گھر وچ مرکزی باڈی دی میٹنگ ہوئی، جیندے وچ سیل ٹیکس تے پراپرٹی ٹیکس تے جبری رجسٹریشن دے خلاف ہووݨ آلے ملک گیر تاجر کنونشن 21 ستمبر بروز منگل 8 وڄے شام بمقام مقامی شادی ہال وچ مشاورتی اجلاس کیتا ویسی، جیندے وچ مرکزی تنظیم تاجران، تحصیل، ضلعی تے سٹی دے عہدیداران شرکت کریسن۔ تاجر برادری کوں درپیش مسائل کوں حل کرݨ دی حکمت عملی تیار کیتی ویسی۔ مرکزی خیالات دا اظہار کریندے مرکزی سینئر نائب صدر حاجی بابر قریشی، جنوبی پنجاب دے صدر جاوید اختر خان، ضلعی صدر سید جعفر علی شاہ، صدر ملتان خالد محمود قریشی، جنرل سیکرٹری جنوبی پنجاب ذیشان صدیقی، جنرل سیکرٹری ملتان مرزا نعیم بیگ، صدر غلہ منڈی ملتان راجہ مدثر، سینئر وائس چیئرمین ملتان شیخ الطاف حسین تے دیگر عہدیداران میاں قریشی، محمد شہباز قریشی، چوہدری عبدالحمید جٹ، حکیم علی قریشی، چوہدری ارشاد، عبداللہ خان، یعقوب راجپوت، شیخ شفیق، خواجہ عقیل صدیقی تے دیگر نے شرکت کیتی۔ خواجہ سلمان صدیقی ہوراں نے مزید آکھیا، پچھلے سال کرونا وائرس دی وجہ توں کاروبار تے جیڑھے اثرات ہن، اوندے نقصانات ناقابل برداشت ہن تے اس توں نال ہݨ جیڑھے حکومت نے مزید ظالمانہ ٹیکس لین، اوندے وچ عام عوام دی تے تاجراں دی کمر توڑ ݙتی ہے۔ کمر توڑ مہنگائی اچ حکومت نے جیڑھے نویں ظالمانہ ٹیکس لاوݨ دا عندیہ ݙتے، او تاجر تے عوام دے برداشت توں ٻہوں زیادہ ہے۔ تاجر برادری ہمیشہ ملک دی ترقی تے خوشحالی واسطے ٹیکس ادا کریندی رہی ہے تے اڄ وی ٹیکس ادا کریندی پئی ہے۔ اگر حکومت پاکستان زمینی حقائق کوں مد نظر رکھدے ہوئے پاکستان دے حالات دا جائزہ گھنے تے ہک ترقی پذیر ملک ہے۔ ایندے وچ عوام کوں جتنا ریلیف ݙتا ونڄے او زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ترقی پذیر ملک زیادہ ٹیکس چاوݨ دا بوجھ نہیں رکھدے۔ چھوٹے تاجر پہلے ہی مالی مشکلات تے معاشی بدحالی دا شکار ہن۔ انہاں چھوٹے تے وݙے تاجراں دے مسائل کوں اجاگر کر کے حل کرݨ دی ضرورت ہے۔ خواجہ سلمان صدیقی ہوراں نے ایں ڳالھ دی یقین دہانی کرائی کہ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان مشاورتی اجلاس اچ حکمت عملی اختیار کیتی ویسی۔ مرکزی تنظیم تاجران دے مرکزی صدر خواجہ سلمان صدیقی ہن، جبکہ حاجی بابر قریشی، شیخ جاوید اختر، جاوید اختر خان، سید جعفر علی شاہ، خالد محمود قریشی، ذیشان صدیقی، مرزا نعیم بیگ، راجہ مدثر، شیخ الطاف حسین، میاں مقبول قریشی، محمد شہباز قریشی، چوہدری عبدالحمید جٹ، حکیم علی قریشی، چوہدری ارشاد، عبداللہ خان، یعقوب راجپوت، شیخ شفیق تے خواجہ عقیل ہوراں نے شرکت کیتی۔ ایں موقع تے جھوک ٹی وی دے سی ای او رضوان حسین قلندری نے ایں موقع تے ڳالھ مہاڑ کریندے ہوئے آکھیا کہ جھوک ٹی وی ہمیشہ تاجراں دی آواز بݨ کے کھڑوسی تے حکومت کوں اپیل کیتی کہ چھوٹے تاجراں کوں ریلیف ݙتا ونڄے۔ جھوک ٹی وی دے سی ای او دا آکھݨ ہئی کہ ایں مہنگائی دی وجہ توں لوک اتنے مجبور تھی ڳئن کہ او اپݨے اعضاء ویچݨ کوں وی تیار ہن۔ حکومت کوں چاہیدے کہ ایں کمر توڑ مہنگائی کوں کنٹرول کرے تاکہ گزر بسر آسانی نال تھی ونڄے۔ خصوصی رپورٹ، ملک شاہد وسیم وینس، ملتان۔ جی ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ ہر خبر سب توں پہلے تہاݙے تک، جھوک ٹی وی ݙیہدے رہسو۔